मिनकी, ले उतावर कल्ला, खाद वेरदां, वादरा वीरा फिर। पाणी एक जगा तो घस्या खेत में सलाई नी गा। दाई तो दाद आई तू थे, दल दे दी तान दर्दो नी मुं बेती थी। खाद लाकीला, ने ट्रैक्टर वाला बुलईला ने हकईला खेत। पाणी पड़ियो पूरो खेत दमी ग्यो। दई तल्ला तान तल्ला, पाता थी तल्लांगा। यो तल्लो ने, ऊ तल्लो ने, सब तल्लांगा। राम राम ओ व्यान जी। राम राम। का पामणा ही कितरो आणो व्यो? अरे पीरू के पट्टो कटावा आया था मंशोर, तो मने क्यो के भाई लाड़ी घणा दन हुई है मिल्या ने, ल्यावा। तो मान क्यो फोन कई लगावे पामणा के, वां से घर जावांगे, उनारो साल री ऊपर तो मल जागा, घर तो मल ही कोनी आप कोई। फिर कंती पूछ्यो माने मेरे वाला तो वणा क्यो खेत पे वी तो, तो पूछता पूछता यहाँ तक आई है मी। तो जमाई के पट्टो काटियो तो जमाई सालीन दे गई, क्या है वी मंशोर ही दे? अरे मंशोर कोनी, थाके अणी खेत की वाट खत्म वे नी, वां माने गाड़ी उबी राखी थी ने वण में जाऊ। डॉक्टर ने वणे क्यो के थोड़ो हऊ साफ जगा सालनो, करकरी जगा। या खेता में ने मेरा पे तो वणको और पग टूटी जागा। तो मान क्यो यहाँ बैठो रे, मी मरी ने आवा ने बात करने आवा। तो अबे मारी भाभी ने मेल दो फटाफट, अबे घणा दन वई ग्या आना ने। हाँ, कहो व्यान जी, लाड़ी नगी नी आई री मारे, घरे तारो लागी रो तो ने। या नानी ने थी, दो ही नगे आई रा मारे, तो लाड़ी क्या है? ओ बा, या नानी उबी नी, या तो लाड़ी है। हैं? कहो व्यान जी, ये हमारी पीरू की करती दे गई। खाओ कशा कपड़ा पेर मिल्या है ने, अभी तो मांडो वई ग्यो, वो साड़ी पेरे के माथो ढाकिए के। शर्माई गई है। अबे आजकल की सोरी आई तो, पीर में तो अशाज कपड़ा पेरे ही तो। साड़ी के एवरा गणा थी। न शर्माई गई है, क्या मुंडो क्या होती रही था है? ओ, आजकल का सोरा सोरी है, कई खोगा तो फिर क्या माँ इतरू खे। कई नी बोलू थी, मु तो जो आए मने आयु करवा दो। ना अबे अशी करो थी। अबे गाम में सालो, ना लाड़ीए तैयार कर दो, घंटा खान बाद लई जाऊँ मी। हाल तो पीरिया एक खाद भी वेरनो ने मुपरे ही फोड़नी ने। अरे खेती होजा करना ने हेड़ा पारी का जारा काटना नरो काम अंसीरो भाभी वहां सालो कोनी। देखो बा, जमाईए कई दीजो सोरी मेलवारी कोनी मु, मारे घणो काम अंसीरो आलिया। खाद वेरवा आज ही आई मु। अंति पहला काम थोड़ी करिया था मी गई। घरे ज बैठा था, अनका भाई जी की तबीयत घणी खराब थी। वी परगाम के आज नवना कीजो। दो दिन बाद अनका भाई जी केवा मु से मेली जा नानी है। देखो, उबे काम करती तो नी मेलूंगा मु। देखो व्यान जी, पीरू ने दो तीन बार फोन लगाई दियो है। थाने जो क्यो के हाँ, दो दन बाद मेल दूंगा, तीन दन बाद मेल दूंगा ने, थी दन पे दन बढ़ाई रहा है। मेलोगे, सोरिया आती जाती हऊ लागे। ती काम करवा बले गई, अने राखवा गई, अने घर वगाड़वा गई। मेलो दी तो अने। क्या वी सगन लाल जी, वणा दी बात करूं मूं, कशा परगाम गया वी? हाँ, मेलो कोनी व्यान जी। वहाँ गांव में मंदिर कलश सड़ेगा तो वहाँ जोड़ाती हवन वेगा, तो वहाँ पीरू को भी नाम है, तो पीरू एकलो बैठेगा के हवन में। देखो बा, जमाईए ने जमाई की बाई है, सबे कही दीजो, मारी सोरी है, मु सौवा दे मेलूंगा। ज्यादा मारे पे दबाव लगा की जरूरत कोनी है। अनका भाई जी आगा परगाम थी, दो दिन बाद मेल दूंआ मुं। ये ठीक हो गया, आज को आज मेलो तो नी मेल री मूं, जाओ। ने पाणी आवा लाग्यो, देखो, खेत में गारो सोटेगा ने, मारे खाद लगा कोनी। कि जाओ अबे, थारी गाड़ी आली जा रा, गाड़ी फसी जावा गडार में। जाओ अबे, फोन लगे दांवा, मैं आओगा वण दन। मारे खाद लगा दो अबे, खोटी मत करो। काओ बा, ई तो सा ने पाणी कई नी पूछ री, इधर नवड़ रिया आप है। अबे यहाँ थी तो रित्ता आते जावांगा, अबे इने पीरिया कई कोगा थी। व्यान जी, वहाँ साया में साला पाणी आणी पान, वहाँ ठंडा दिमाग दी बात करा, सालो आओ। ओ बा, मारो तो दिमाग ठंडो है, ऊपर थी पाणी का साटा पड़े ने, और क्या साया में बैठे? सब मौसम माला में कई गिरी मु। सा पाणी थी करे हुआ वहाँ करांगा। या काम की टेम पे कशो पामणा कुड़े आवे? ए पीरिया साल रे यांदी। काम की टेम पे अभी दूसरा और खेत कुंदी रे साल यांदी। खैदा पीरिया, तू जाने थारो काम जाने। अरे सालो यांदी, मारो तो जी घबरे, एक मिनट नी रुकवा मुझे।